السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، ادا۔ خواجہ جوڑ اس، ٹھیک ٹھاک؟ شکر الحمدللہ، نی جوڑ اس ادا؟ خیر آن پن، شکر۔ خیر آسود، اچھا، غلام مصطفیٰ نما پنے ماشاءاللہ۔ جی، جی۔ ولا ایلو ہرا شاعری والا نا پنے او انتے؟ ہرا ہرا شاعری او غلام مصطفیٰ تو کس تپک نے؟ جی، جی، گل جلال۔ گل جلال۔ جی، جی، گل جلال او۔ پن چارہ کنے۔ اچھا، گل تو صحیح، جلال انت کہ پارنے؟ جلال لقب استاد جلال نا شاگرد مسٹ، گڑا ہمے لقب تس کنے گل جلال نا۔ جلال چانڈیا صاحب نا مسنو جی، شاگرد؟ ہمے شاگرد مسنو، گانے بدو۔ تو شاگرد اٹ سال مسوس امر؟ ای اونا ارا سال او تو ارسٹ۔ ہاؤ۔ گڑا او تو گائٹ وجائٹ دادی استاد جلال تو گڑا کنے تین اجازت تس کنے۔ ای او تینا ناٹ من تینا جوڑے تین تو کریٹ اس مکمل۔ ہاؤ۔ تینا بندات مچ کرے و تینا جوڑ اس، ٹیم اس جوڑا ٹی۔ اچھا، ولدا مطلب، استاد جلال نا نی امر شاگرد مسوس، او امر شاگرد ٹی افینے؟ بس کنے چنکی آڑ شوق اس، گڑا کنے ملتو، گڑا ہمودے چرینگاڑ دانگا اینگا، ہناڑ ملاڑ تو، تو مورو ٹی، گڑا مورو ٹی بسر تو کنے پارے ہنانے پیش تمانے میلو سیا۔ ہاں۔ او انتنا ساوڑ فقیر نا۔ اچھا، گڑا اصل جاگہ اونا مورو اے؟ جی، اصل جاگہ اونا مورو اے۔ صحیح۔ پھلا تا شار سڈینگک۔ ٹھیک ہے، او ہناسس گڑا ہناس خن تبے سرنگ ہناسس؟ گڑا ہناسو ساوڑ فقیر نا میلو آ۔ ہاں۔ ای گڑا دادے پٹیاڑ بھاز گڑا ہمن کنے مشکل آ دے ہموڑے کنے ملا کنے۔ گڑا ہموڑے ناٹ اونا شاگردی مسٹ۔ واہ واہ۔ جی۔ تو مطلب امر نے شاگرد کرے، اونا تو ہر بندغ اس شاگرد مننگ خواہ، بھاز بھلو پن اس اسکہ، بھاز بھلو فنکار اس اسکہ، نے امر قبول کرے او؟ کنے سے قبول کرے، ای اونا آواز اونا خلکوٹ، ای اونا پرستار اس بھی اسٹ۔ اچھا۔ کنا آواز بنگ او گڑا کنے پارے نی کنا شاگرد اس، ای نے شاگرد تینا کیوہ نے۔ نی مطلب اونا ملاقات او تو متویسس، صرف اونا پرستار اس سر پرستار پریکٹس کریس ہندا اونا آواز اے۔ آواز اے۔ اونا با خلکوسہ بالکل۔ ہموڑا با خلکوٹہ بالکل۔ ولدا ہراتم نی اودے بنفیس، تینا شاعری اونا انداز اٹ تو اونا احساسات آک انت اسرکہ؟ ای اودے تینا آواز بنفیٹ، اودے احساس ہمو تما تے یار واقعی دا کنا حقی آ شاگرد ہرا کنا آواز اوریجنل کشک۔ اچھا، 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 اچھا۔ گڑا کنے شاگرد تینا کرے۔ گڑا ہمو ٹائم قبول کرے۔ نی ولا قبول کرے۔ اونا غیر موجودگی ٹی اودے خبر الو، نی جی۔ اٹ سال اونا آواز پریکٹس کریسہ۔ ای اونا چھنکی آ ٹی کریٹ، 12 سال نا سسٹ۔ ہاں۔ ای مسہ سال اونا آواز پریکٹس کریٹ، ہمر من پیش تما ٹی اراغا، تو گڑا ای دانا آواز یکی کرسا کریٹ ای۔ اے ٹائما کیسٹ آ کسو، کیسٹ آتا بنگسہ او آواز کیسٹ آتا بنگور، گڑا ای دانا آواز کریٹ ای، گڑا کنے شوق ہمونا آواز نا لگا کنے۔ ای گڑا دانا آواز آ مسٹ عاشق، اونا پرستار مسٹ۔ ہو۔ گڑا ای محنت تینا کریٹ ای پا اللہ سائیں داسہ کنے تینا استاد تو ملائے، ای ہمونا ای شاگرد مروٹ۔ تو اودے ملنگ اٹ تو بھاز مشکل مس متو نے؟ مشکل بھاز مس کنے سے۔ ہاں۔ پنچ سال کنے اونا پٹنگ اٹ مشکل اٹ ملا کنے او۔ او ہو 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 ہو۔ ہنداخس دانا اونا پرستار اسوس۔ او ہمونا بھاز پرستار اسوس۔ یہ گائے شعر بھی خلیو اونا عشق ٹی داسکا بھی۔ ہو، ہو، ہو۔ کنے ایلو دنیا نا انسان نا ہیتا کرے، پر ای عشق ٹی دانا گائیڈ۔ چلو، او ولا کہ ارے نی مطلب اودا متاثر اسوسکہ، جی، جی۔ اونا انداز اٹ شاید تہ پاریس۔ جی۔ مسہ چار سال اسکا، ولا او تو ملاس۔ جی۔ ولا اونا براہ راست زیر نگرانی ٹی اخس مسوس؟ اونا نگرانی ٹی مسٹ اراتو۔ اراتو، ہاں؟ جی، جی، ہو۔ اچھا، ولا او خلفے کنے شعر، ولا نی خلکسہ، ولا سمجھافے کنے دا طریقہ اٹ خلک دہن پارے کنے؟ جی، جی، ہو، پارے کہ کنے دا کلام نا شاعری دادے، ہاں۔ دانا پن دادے، دانا ہاں۔ راگنی دادے، ہاں۔ او کنے بنفیکہ استاد۔ ٹھیک ہے۔ جی۔ نم مطلب سندھ ٹی نم جنداک مراٹ رہینگرے؟ سندھ ٹی نن رہینگنہ دادو ٹی۔ دادو، ہاں؟ جی، جی، ہاں۔ ٹھیک ہے، دادو ڈسٹرکٹ اسے چاوا؟ ہاؤ، جی۔ ٹھیک ہے، دا جلال چانڈی ہرا جاگہ نا اسکہ؟ مورو مورو، ہمون پھلا تا شار سڈینگک۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ تو ولدا گڑا، شعر نی خلکس، اوکا پد کیسٹ وغیرہ کشاس؟ کیسٹ وغیرہ کشاٹ، ارا مسہ کیسٹ کشاٹ ای۔ ہاؤ۔ گڑا او ٹیپ آتا انت اسکہ، ٹائم اس اسکہ۔ ہاں، ہاں۔ ہمے ٹائم آتے کشاٹ ای۔ واہ۔ گڑا کنا تصویر بھی اسکہ، کنا تصویر آتے گڑا مچکا فنکار ہدایان کریر۔ گڑا کیسٹ آ کنا ہلار۔ سمجھاس؟ و نن تو اے ٹائما ٹیپ دے بل تو باقی تینا کلام آتے بنگنہ، سنگت آ بنگ خوش مسر ڈاڈو۔ ہاؤ۔ گڑا بندہ پارے پدا استاد جلال نا مال ہراڑے کے۔ گڑا کنے نا مار کرری پا شکر الحمدللہ او بھی صحیح ہے۔ استاد من باول لمبے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک۔ گڑا ہمے نا انت نا کرے اللہ سائیں نے عزت تسکہ رب العالمین۔ ابدا استاد جلال نا شاگرد اے۔ استاد جلال گڑا اگر بنگ، خواہفے کنے، پیار نی کنا پنے روشن جنڑ کریس۔ اچھا، خواہفینے، ہاں؟ خواہفے کنے۔ ہراتم شعر خلکوس کیسٹ آتے ٹی نا شائع بسو، بنگتا۔ جی، جی، بنگتا۔ او پارے کہ بھئی او بنگ راضی مس۔ ہاؤ۔ گڑا کنے پیدا سا بھلی نی ہن گائے، نے اجازت دے۔ ٹھیک، ای نے متمن، آواز آ متمن ٹی۔ اوکا پد ولا اٹ کیسٹ کشاس نی؟ گڑا بس ہمو پنچ سس کیسٹ کشار، گڑا ای ورے توسٹ ہناٹ۔ تو اوکا پد ولا پین ہرا ہرا بھلا بھلا پروگرام تے شعر خلکونس؟ جی، جی، میلو تے خلکنٹ۔ ہاں۔ او چینل آتے مہران ٹی وی ٹی خلکون پروگرام۔ اچھا۔ او شش کلام ہمیڑے خلکوٹ، سندھ چینل ٹی خلکسٹ۔ ہاں۔ ہمیڑے گایا سٹی۔ اچھا۔ ٹھیک، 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 ٹھیک۔ تو صرف سندھی زبان اٹ خلکوسہ؟ او سندھی زبان۔ نما پن مطلب؟ گل جلال۔ گل جلال بروہی۔ او گل جلال بروہی۔ ٹھیک، اسہ بروہی سندھ ٹی اور جلال نا انداز اٹ خلنگ، ولدا تینے منوائفنگ بھائی، اور جلال بھاز بھلو ہستی اس اسکہ، او ہم کہ ارے تینا شاگرد قبول کرینے تو دا بھاز بھلو ہیت اسے سر، دا۔ بھلو ہیت اسے، اللہ صدق اللہ نا مہربانی ہے۔ ہاں۔ نا ہیت آ با تا اسہ براہی ایلو سندھی شعر خلککہ، ہاؤ۔ اے اون بھی کنے پاتا زبانی او سندھی سے یا براہی سے اس۔ نہیں، بالکل سندھی سے۔ مطلب، نو ایڑے نمے سندھی خلنگ ٹی آسانی مریک بجائے براہوئی نا، نا؟ ہاں، آسانی بریک، ڈکھیائی بریک۔ ہاں۔ گڑا ای ہفتے تینا براہی کی شعر بھی خلکوٹے بنفیٹ، اے خوش مسرہ۔ ہاؤ۔ یکتار و چپڑیا۔ اچھا۔ جی، جی۔ ٹھیک، ٹھیک۔ نم ہرا ساز آتے استعمال کرے والا شعر خلنگ ٹی؟ یکتار و چپڑی۔ دہنکہ جلال چانڈیا کریکہ؟ ہاؤ، جی، جی، ہاؤ، یکتار چپڑی۔ ٹھیک، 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 ٹھیک۔ تو ہراتم کہ ارے نی تینے منوائفس، گل جلال۔ جی، جی۔ اور ولدا کہ ارے نا استاد نے بھی منا بھائی، واقعی نی بہترین شاگرد اس کنا، جی۔ تینے مشہور کننگ ٹی اخس خوشی مس کنے گڑا۔ سائیں، کنے ہندا خوشی مس جو ای تینا ہرا ہیتے کہ خوشی دا۔ بے حد خوش مسٹ ای، ای تینا، ہاؤ، متمن مسٹ۔ واہ۔ گڑا کنا پا کیسٹ آ ہلیر ہلپرس، ای ہموخہ تینے خوش اٹ جو کنا استاد کنے منا، کنے من ہر شے ملا۔ واہ، واہ، واہ۔ اچھا، جلال چانڈا نے پار کہ او اخسو بھلو فنکار اس اسکہ او؟ اونا تسے انداز ہی الگ تو۔ او ہم جاری اسیوا بھلو فنکار اس، گویو تا مریک آ۔ ہاؤ۔ گویو تا، دا ہند گویو تا بھی بھلو فنکار اس اسکہ۔ واہ۔ نن دا یکتار و چپڑی ء غزل خلککہ۔ واہ۔ بھلو جنا اسہ گویو اس اسہ، بھلو او تو انت اسرہ، راگداری اسکہ او تو، سب کچھ اسکہ او تو۔ اودے اللہ نا طرفا اسہ ڈات اس تینا ملاسس، ای اونا تینا محنت بھی اسکہ۔ اچھا، ہراتم نن جلال چانڈیا نا شے تے بننہ، اونا انداز، اونا طریقہ، جی۔ او کہ ارے پین کس اتو افک، او یا اسکہ اوکا مست ہندا انداز اٹ شعر خلوکو، یا او تینا اسہ انداز اس اپنافیسہ ہرا دا مشہور مسو؟ او تینا انداز افے۔ ہو۔ او تینا استاد ء بنگ، استاد نا انداز اس ئس پین۔ ہاں۔ صرف اونا یکتار و چپڑی نا انداز ء او خنا، او ہمے کاریم شروع کرے۔ پائسہ دا انداز دا تو نے ای وار تینا انداز ء کیو۔ ہاؤ۔ گڑا دا تینا انداز ہندنو شروع کرے، ہرانا داڑا استاد داڑا متمن مسنہ۔ واہ، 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 تو واہ۔ دا کنیا انجا مستی ہنو۔ دانا محنت ء، دا ہندن تینا محنت کرے۔ ہندن تینا شے سلا جو او داسکا چلینگ ٹی، ائیں انجا چلو۔ واہ، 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 واہ۔ اونا محنت ء اونا۔ اچھا، جلال چانڈیا تعلیم اس الو تہ؟ تعلیم الو تہ۔ تو داخس شعر امر یاد مسکہ تہ گڑا؟ بس اودے اسہ دعا اس مروک اسکہ قدرت نا طرفا۔ ہاں۔ بس اودے من ہندن دعا اس مروک اسہ وخت داسا دا یکتار و چپڑی نا ڈاجے نے بھٹائی سائیں نا، لطیف سرکار نا، حق اللہ نا بزرگ نا کل تا دعا نے باول منا دعا نے۔ واہ، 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 واہ۔ ہرا شے اودے پتہ کو ہمودے پاریکہ۔ تو تقریباً مطلب دادے کہ تعلیم اودے الوکہ، ولا کس لکھیک شعر خوانیکو کہ آسانی مریک۔ جی۔ لیکن او ہزار تا حساب پہ شعر خلکسس نا؟ ہزار تا سے باقاعدہ تینا شاعری کرے، لفظ لفظ نا معنی کشا۔ ہاں۔ ہرا بھلا خانوک آک اسرن، داناک اسرن۔ ہاؤ۔ او ہمیفتا دا چک کشاکہ۔ ہاں، ہاں، دا تو ہاں۔ سوال کرے با دا، پائے وا پیری دا سوال کنا پر خبر گڑا بر نا جواب تیونے۔ یعنی با جوانو خیال اس تسو؟ بھلو جوانو خیال اس تس، تمام، ماشاءاللہ۔ واہ، اونا خیال، اونا انداز، محنت آ۔ اونا طریقہ۔ ہاؤ۔ ای پا اینو اسکا ودی اف اور نی شاگردی تہ کریس۔ ہاؤ۔ اور ولدا اونے قبول کرے کہ بھائی دا کنا بہترینو شاگرد اسے اور فخر کرے کہ صحیح، مست ہاؤ، کرے صحیح، کہ۔ شکر الحمدللہ۔ تو اینو نی نن تو بسنس، ملاقات مس، ننے بھاز خوشی مس۔ ارے ماشاءاللہ، ننے بھی خوشی مس، نے تو ملان۔ تو داسہ ننا ہم داسہ کوشش اس مرو کہ اسہ نن کہ ہندنو پروگرام اس کر کہ جلال چانڈیا نا یاد آک تازہ مریر۔ ننا انت حال اس انشاءاللہ تینا استاد نا بنفون ء تو نن حکم کہ کرس۔ ساز انت انت مرو، داسہ ہمو ساز تو پروگرام ننا جوان مرو، ردم برابر مرے۔ یکتار و چپڑی کنا تینا ارے۔ ہو۔ باقی اسہ ڈھولک وارس مرے، اسہ ہاں۔ باجوال اس مرے، باجوال افتا بینجوار اس مرے۔ ہو۔ سمجھاس؟ باقی ایلو تیرا اریر چنڈیکارا۔ صحیح۔ کھنجری کریر ہمے وجہ ارے اوٹی۔ سمجھاس؟ ٹھیک، ٹھیک، بس انشاءاللہ کوشش اس کرون۔ جی، جی۔ اس پروگرام اس کینہ، نن کہ منہ کلام پار۔ انشاءاللہ تعالیٰ۔ تاکہ مو یاد آک نا تازہ چینل مرن۔ نا نن جلال چانڈیا نا۔ ہیت آک بنگن نا، محبت نا ہیت آک بنگن نن۔ ڈاڈو خوش مسن، ای پا اللہ کنے سر کے کنے ای ادا نا رگو چینل ٹی بریو۔ ہاؤ۔ ائیں اونا محبت ء خنی، محبت ء خناٹ بنگڑ کنے ڈاڈی خوشی مس۔ بھاز کنے خوش مسٹ نیا ای۔ نن دا تقریباً ننا علاقہ نا خضدار نا یا بلوچستان نا اخہ تقریباً شاعر مسنو، کوشش کرینٹ ہیسنٹ تا۔ ماشاءاللہ، تاکہ ماشاءاللہ۔ اوفتو محفل مرے، اوفتا ٹیلنٹ ء نن مچہ مونا تین، دنیا ء نشان ایتن تا، ٹھیک اے۔ صحیح۔ تو داسہ نم بسورے سندھ آ داڑے، ماشاءاللہ۔ تو نما بنگن نن تو اینو ملاقات مس، حال احوال مننگ ٹی اے۔ واہ۔ ولدا ننا کوشش مرو کہ زوت اس پروگرام اس نے تو کین، جی۔ تاکہ ہمو جلال چانڈا نا یاد آک تازہ مریر۔ نا، ننے اس، انشاءاللہ تعالیٰ، کلام اس تہ بنف، واقعی ہمو انداز اے، ہمو انتے طریقہ اے۔ ہاں۔ حاضر اے، جی، انشاءاللہ۔ بسم اللہ کا۔ او کیڑے گالے رٹھے یار میڈا، الا لا لا لا، کیڑے گالے رٹھے یار میڈا، میکوں رسن دی گال سنائی ونج۔ او جا گلیا ان ساڈے ذمے، توں اپنی گال سنائی ونج۔ غلام فریدا، او وسا نکڑ ویندا کوں، بھلا ہکڑا بھاکر پائی ونج۔ کون بچساں او درد تیڈے وچ رو رو دم ڈیساں۔ آ، آپ سنسی، آپ سنسی، او دل ٹٹ پوسی، ہک ڈینہہ مر ویساں۔ آ، کون بچساں۔ واہ، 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 واہ۔ گڈ۔ اچھا، براہوئی ٹی بھی خلیسہ؟ جی، براہوئی ٹی بھی خلیوہ۔ براہوئی ٹی اسہ ننے ہندن کلام اس بنف۔ ارے، کلام اس ارے، پر ہاں۔ اونا تھل مسرے بنفیونے۔ ہاؤ، ہاؤ۔ انتئے مریسہ مونجا پیلی تاریخ آ تنخواہ مرو۔ او اسہ جوڑاس نی پچن نا پاس، دہ رنگ نے کہ مرو۔ واہ۔ زیبل کو اسہ جوڑاس نی پچن نا پاس، صد رنگ نے کہ مرو۔ انتئے مریسہ مونجا پیلی تاریخ آ تنخواہ مرو۔ او اسہ جوڑاس نی پچن نا پاس، دہ رنگ نے کہ مرو۔ اینو تاریخ بیست یکے، دہ جوڑاک نا زیبل نا حقے، لاڈی نا حقے۔ ہندنو جوڑاس نے کہ ہتوٹے آ دشمن نا خن تیڑسرو۔ ہم۔ او اسہ جوڑاس نی پچن نا پاس، صد رنگ نے کہ مرو۔ واہ، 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 زبردست، زبردست۔ اسہ کہ بس کستہ بند کستہ۔